ကိုယ့်ဘို့ကျွန်အဆောင်ရန်စားငေါဝ်းတင်တဲ့ နစမင်းထန်လို့လေ နစမင်းကွန်ကေနော်တဲ့ နကမန်တူးတဲ့ပင်ထွန်း နကမန်လာတဲ့အောင်မြင်မှုနော်တဲ့ တလနှင်းတဒု။ ကိုယ့်ဘို့နော်မရလဲလင်း နီဘဝကို နီကခုမလွေတဲ့ ထမနီရေမိုးဖြတ် နီအင်မိုးဖြတ် နီကော့မောင်ဖြတ်နော် အောက်ရရူကီတဲ့ ကိုယ့်ဘို့ကျွန်အဆောင်ရန်စားငေါဝ်းရရရှာတင်တဲ့ နီထမထွားတဲ့အောက် နောက်ကိုနော် အဆောင်ရန်စားငေါဝ်းနော် နီအွန်စတီးပါ။ ရလဲလင်းနော်ဒေါ်လော်နီ နမန်နယူနထွားနှင်းတဝ်း၊ နမန်နယူနတအောင်မြင်နှင်းတဝ်း၊ နမန်နယူနတတူးနှင်းတဝ်း၊ နတလနှင်းတဝ်း။ ကိုယ့်မန်မန်တဒု လွေတဲ့သော့တဖူယူဟဲ၊ မန်တဲ့သော့ယူဟဲ၊ ကြိုးစားတဲ့သော့ထမအမျိုးယူဟဲ၊ နမန်နအီလ နမန်နအီအောင်မြင်။ အဆောင်ရန်စားကထင်းဒေါ်လော်ကျွန်နော်တင်တဲ့ စနော်ကွန်ကီကွန်ကေ မန်ထမထွားတဒု နီကမန်လာ နီကမန်တူးနော် တူးနှင်းတဒု လနှင်းတဒု။ နောက်ကိုနော် နီစွန်စီချုံချက်ချက်နော် ပြတ်ပါ၊ တလဲချက် ပြတ်ပါ နမန်နဲ့တင် နီနော်ကမန်ထွားတဲ့အမျိုးနော် နီမန်ထွားထမိုင် အရီးစုနော် ချုံချက်ရီးနော်ကျွန်နော် နီမန်ထွားစရမူနဲ့၊ နီမန်ထွားဒေါက်တာနဲ့၊ နီမန်ထွားပရဟိတအစားနဲ့ နော်နီချုံချက်ချက်ဝင်ပါ။ နော် နီနော်မန်ထွားပရဟိတအစားနော် မန်ထွားပရဟိတအစားနော်ခါနဲ့ နောက်က ဖဲနဲ့ကထွားလိုပရဟိတ ယမ်စားတဆာယူနော် နီအထီအစွီယူနော် အောက်လိုထမိုင်၊ နီအောက်လိုအမျိုးနဲ့မိုင်၊ အောက်လိုအခရင်အခရိုနဲ့မိုင်၊ နောက်ကပရဟိတအထီအစွီ ဖဲနဲ့ကအောက်ယူနော် နီစွန်ထူပါ၊ နီလေ့လာပါ၊ ကလိုဒ်လွေထွားပါ၊ ကလိုအပ်ဒ်အမျိုးဖုံးဒ် နီစူးရောမ်စေခါပါ။ နော်နော်ကထွားထုကထွားစင် နော်တ ကထွားထုကထွားစင်အမျိုးနော် နီမန်မွေ့မွေ့ပါ၊ နီကြိုးစားလွေမွေ့မွေ့ပါ။ နီစကမန်ထွားဒ်အမျိုးဖုံးယူနော် နီလွေလွန်လတ်တ နီဘဝကို ကထွားထုကထွားစင်ယူနော် ထမအမျိုးနဲ့မိုင် နီစင်စားရီးပါနီနော်။ ရလဲလင်းပငွေ့တော့အဆောင်ရန်စားငေါဝ်းတင်တဲ့ နီကထွားထုကထွားစင်နော် အထွားထိုးတဒုမတဲအောက်။ နော်တ ကထွားထုကထွားစင်နော် အကိုင်ထိုးတဲအောက်။ နော်တ နီစနော်ကွန်ကီကွန်ကေ နီထမနော်ကွန်ကီကွန်ကေ နီကမန်တူးဒ်အမျိုး နီကမန်လာဒ်အမျိုး နီကမန်ထီဒ်အမျိုးနော် လနှင်းတဒု ထီနှင်းတဒု တူးနှင်းတဒု။ နော်နော် ကိုယ့်ဘို့တမိုင်နီစကွန်ကေလဲ။ နော်မ နီဘဝအကိုယူနော် ကထွားထုကထွားစင်နော် အမျိုးထမိုင် စင်စားရီးစ ကထွားထုကထွားစင်ဒ်အမျိုးယူ နီမန်လွေစ နီစကမန်ထွားတင်တဲ့ အီမန်ထွားဒ်ပရဟိတအစား မန်ထွားဒ်စရမူ လွေမန်တော့လဲထမလောင်လင်၊ လွေမန်တော့လဲစီးပွားရေးဖုံး၊ စနော်ယူတော့လဲစီးပွားရေးဖုံး။ နော်တ ယူတစက်တင်တဲ့ နီတလနှင်းတဒု နီတမော့နှင်းတဒု ကမန်ဒေါ်ကရိုနော် နီကမန်ထွားထုကထွားစင်ဒ်အမျိုး ထောင်လွေတဖူနော်တဒ်ငါ လွေဒ်သော့တဖူနော်တဒ်ငါ လွေအလင်နော် နီမန်နာဒ်ဝငေါဝ်း နီမန်နာဒ်အဆောင်ရန်စားငေါဝ်းတဲ့ တလတဝ်းစနေနော်။ နော်မ ကထွားထုကထွားစင်ဒ်နီဘဝအကိုနော် အမျိုးနဲ့မိုင် စင်စားဒ်သော့ကျွန်နော် နော်မ နီဘဝနီကမန်လို၊ နီဘဝနီကမန်တူး၊ နီဘဝနီကမန်လာ၊ လပါ ထီပါ အောင်မြင်ပါ တူးပါ ကရိုနော်။